Гьанже кӀинусго соналъ цере рукӀарал чагӀи руха имам Шамилги имам Гъази МухӀаммадги ха. РахӀматуллагьи гӀалайгьи. Нилъее гьелги рокьулха. Гьанже гьесул тӀехьичӀищ къватӀибе бачӀараб. Багьирул. Бургьан, лиртидади гӀурафаи Дагъистан. Гьагъа гӀурафаин абул жо щинаб жо жакъ гьадаз абули традиционный жо гурхӀал. Унхъали. Дагъистан. Адинг адам вечӀи? ГӀурфалда нахърилълъара, гӀадаталда нахърилълъара. ГӀадат, гӀадатияб ха ислам ха, гуришха. Имам Гъази МухӀаммадица гьада заманалъго вачӀун рагъ базе байхьана Дагъистаналъул агьлуялъул, гьеле гьел тӀад чагӀазда, тӀад чагӀиха гьадал гӀурус гьазиги рекъезарун дуза гъоркь хьвадулел, цинги традиционный ислам, ай гьагъа гӀадатияб исламал жалги нахърилълъарал, гьел чагӀазда хӀакъ щин гъос абулев цинги? Гъос абулев цӀар лъун буго рисалаталда, загьираб хӀужа дила Дагъистаналъул гӀадаталда нахърилълъун, хӀукму къотӀулел гӀадамал кафур рукӀиналъе. ВалхӀасил, аннагьум мин жумлатил муртаддин. Гьеб аслу калам буха жо. Аслу тӀехьал раккиз белха. ХӀасил гьелила, хӀасилул калам, ана гьел чагӀи, гьеле гьединан ругел чагӀи, муртадиназул ай жал исламалас ратӀалъарал ай къватӀирахъарал, жал муртадлъарал, руссарал гӀадамазул жо бугел гьебха, ай хӀукму къудула. Щай? Фала тасихӀу салатугьум. Гьезул какги бегьуларила. Вала сиямугьум. Ва хӀуллат, шуф, димаугьум. Гьезул биги хӀалал бугила. Цинги ва хӀуримат забаихӀугьум, гьезул цинги хъура жоги гьезул нилъес кваназ бегьуларила. КӀинусго сонат цебего имам Гъази МухӀаммадцин жакъ нилъецин абулар гьежо. Жакъ нилъецин нилъе бал цо цӀодорго, цинги загӀипго чӀун. Гьале имам Гъази МухӀаммадцин чӀван къотӀун муртадлъунги капурлъун йикӀана, гьезул хъура квана, гьезул какги къабуллъулар жойнан гьезна хӀукъ къотӀун. Цинги вазабат анкихӀатугьум гъузул цинги, ай, никахӀал, ай, магьариялги лъунали гьезул, гъузда сойт гӀаданги ятӀалъулин амулу. Гьесура гьабиха. ГӀадаталда рекъон, Ай, хӀукму гӀадат, къотӀа чагӀи гӀадат, гурищ гӀадат, гьенир гӀадат, гьенир. Арал, тӀад чагӀада хадури, гъол тӀад чагӀада, асна гъусти бухъа, гъол тӀад бацебеги, ХӀакимзадасан. ХӀакимзадасан ха, гъузул бугъусулха. Щегул гьезаце вахъанха гъо. Гъоги вукӀун гьас салафитский нухалъул чи, гъос баян амул хаз, хаз гӀунтӀизарукӀун ва жидерго цӀалугъу тӀарикъаталъул шейх вукӀанила, цинги Накъшубандияб тӀехалъул цинги босун вукӀанила жвен ун, гъос гъоб гьабичӀо, я гъосул цониги вахъар мурид гьечӀо, гъосул бикьезеги кьечӀо, ну, гъози бокьула гьанчи машгьурлъун вухьла хаву, гьанчи гъосте цинги гӀунтӀизаризе, амма гъосул гьабулеб гӀамал щиб букӀара? ГӀамал букӀана гъосул, именно Аллагьасги аварагасги ахӀараб жоялде ахӀиги, исламияб Къуръаналда нахърилълъинги, гӀадатал теги, гьедда гӀангицинха, гӀадаталде, гьеле традиционныйха исламалде данде рагъ балев чи вукӀанха, имам Гъази МухӀаммад рахӀимагьуллагь, гьелдас хадув вачӀарав цинги имам ХӀамзатги, имам Шамилги,